Salom bapa mama basudara samua, sanang kotong masih bisa katumu lagi dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Nah, sabalum kotong baca ini firman dan kotong renungkan Tuhan pung firman, nah, mari kotong samua sama-sama berdoa, minta tuntunan Roh Kudus. Kotong berdoa. Tuhan Yesus, kotong bersyukur dan berterima kasih atas semua kesempatan yang Tuhan su kasi di kotong bisa berkumpul kembali dalam acara Mari Kasi Sagar Hati. Sekarang kotong mau baca Tuhan pung firman. Kotong minta hikmat yang dari Tuhan supaya kotong bisa mangarti dan kotong dapat kekuatan dari Roh Kudus untuk kotong bisa lakukan Tuhan pung firman dalam kotong pung hidup. Berfirmanlah Tuhan, karena kotong sudah siap untuk mendengarnya. Amin. Nah, bapa mama basudara samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat Kekal, berjudul Kotong Pung Pertolongan dari Tuhan. Nah, ini berdasarkan dalam bacaan Mazmur pasal 124 dan ayat yang akan jadi kotong punya inti dari renungan ini adalah ayat yang ke-8 yang dia punya bunyi begini: Kotong pung pertolongan dalam nama Tuhan yang su bikin langit deng bumi. Nah, bapa mama basudara samua, ini kata-kata di judul ini pasti kotong su sering dengar to? Pas ibadah mulai, yang biasa jadi kotong pung votum e, untuk kotong mengaku bahwa kotong pung pertolongan itu datang hanya dari Tuhan sa, bukan dari sapa-sapa atau dari kekuatan yang lain to. Kotong ju mangaku bahwa kotong bisa hidup sampe sekarang ini semua hanya karna Tuhan yang su jaga deng tolong kotong samua to. Amin ko? Itu berarti bahwa pengakuan itu bukan cuma sampe di sini sa. Tapi kotong harus terus tetap bersandar di Tuhan pung pertolongan. Tapi itu ju bukan berarti kotong hanya dudu diam sa ko lipa tangan deng berdoa sa ko sonde usaha lai. Ada satu istilah iman yang bilang begini, ora et labora. Itu dia pung arti berdoa dan bekerja. Nah, ini istilah jelas muncul dari manusia pung kesadaran iman bahwa selain kotong berdoa ko minta tolong dari Tuhan, tapi kotong juga harus usaha, bukan dudu diam sa. Basudara dong, kalo kotong mau sukses dalam kerja na, harus berdoa sungguh-sungguh deng kerja ju sungguh-sungguh, kerja ju harus jujur. Kalo kotong mau sukses di sekolah na, kotong harus belajar ju sungguh-sungguh. Kalo kotong mau sehat na, jaga kesehatan babae. Makan na lia-lia makanan yang bergizi, jang asal makan harbabiruk sa. Dan juga harus ingat ko rajin olahraga. Samua kotong pung usaha yang baik, tentu Tuhan akan berkati. Amin ko? Dalam cerita penciptaan, Tuhan Allah su suruh manusia supaya kerja. Nah, jadi sekarang kotong ju memang harus kerja supaya bisa dapat hasil yang baik dalam kotong pung hidup. Namun sebagai manusia, kotong juga sadar bahwa kotong lemah deng macam-macam godaan dong, to? Ada tantangan, ada kesulitan, persoalan yang datang tarus. Kadang masalah bisa datang sa dari kotong pung kawan sendiri, ya, kawan dekat. Kotong ju sonde bisa jaga kotong pung diri sendiri to. Karna itu kotong pasti selalu perlu Tuhan pung pertolongan. Dan percaya sa, Tuhan pasti akan ada di orang yang suka bikin benar pung hidup. Tuhan berkati kotong samua. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kotong minta terima kasih karna Tuhan punya firman su kasi sagar kotong. Kotong bersyukur karna kotong percaya bahwa kotong pung pertolongan hanya datang dari Tuhan sa. Meskipun dalam kotong pung hidup ada begitu banyak tantangan, godaan, persoalan yang datang tarus, tapi kotong percaya bahwa Tuhan juga selalu tolong dan sertai kotong. Kotong mohon tolong kotong supaya kotong tetap andalkan Tuhan dalam kotong pung hidup. Dan tolong kotong supaya kotong juga bisa hidup di dalam Tuhan punya jalan dan kebenaran. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih, bapa mama basudara samua, demikian kotong pung renungan ini hari. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada samua orang dong e. Karna deng bagitu, bapa mama basudara dong samua su ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong samua.